Uncle, aku si Oto. Oto, dia mau panggil saya bikin kolam ikan bah itu. Anu mo tiho hau nu ni no tu. Lu ti anu sama pula ming hau tu pi sudah mau hau juga. Kati, kati, kati lu ti anu tu. Tumakan tu po diti. Sono tu tumakan diti. Tumakan ke kabun dulu. Oh, tumakan pada kabun. Dia mau. Jadi anu tiho juga ti tu. Dia mau panggil saya bikin kolam ikan kamu. Oh, kalau tidak mau bikin kolam ikan sana atas, bikin. Uncle, nah, saya bawa kau cangkul bikin kolam ikan. Sino ku sia nama gawi da sangkul. Ino iko bisa kakahi no bino. Poingkua ka di do mangubang do panada do. Kulam da sada diti. Salah juga dia. Ini cangkul ni, Uncle. Special. Kau punya cangkul satu gigi, sia punya 10 gigi. Satu kali kau cangkul, 10 kali lipat. Ai, musim nagai pagulu, ai so mega ti opo do nipon dau. Ai, so no nipon ka angka so. Satu kali kau cangkul, macam ada 10 orang tulung kau cangkul. Bah, bah, ni bah main. Mai ga kina mai ingko, uwa ni no. Mangubang dia tanah. Gatal dia punya belakang. Apa kau? Bah, kalau saya punya kasi tau kau, bagus kita bikin tu apa, itu kolam. Sebab itu dia selalu pigi laut ini, pigi pukat. Dia tangkap banyak itu ikan laut. Dia tidak tahu itu ikan laut kena cemar itu air laut dari Jepun. Asiau no penting amakun samang ko nogi. Sino do lehut pomogunan no Jipun ka kunai no tuntu ka tumau dia no kon yang paikot dia tiru toko. Paikot. Paikot kan ini kubuan iri wai do Jipun. Bersambung itu laut pun dia. Jadi minturu giti di pomogunan, minturu dulu ke kau di pot, kau di wai ke di sebab. Ko di kawasan nu da mintu giti pomogunan, nu mintu giti pomogunan, no ko tu au ko dahi hatu kadku. Ya. Susah mau kasi tau ni bah. Si Uncle bah, susah. Ni main, ni main. Kalau kau tidak percaya, kau pegang ni. Ini dia punya cangkul, 10 gigi. Itu air Jepun, ada radiasi. Eh, saya beli mahal-mahal saya punya Geiger counter nanti. Ini Geiger counter. Apa itu Geiger counter? Kau cari di Google, okey? Uncle, ini Geiger counter. Oh, ini apa ini? Dia kira itu kalau ada radiasi, dia kira, kalau ada dia bunyi. Dengar tu? Oh. Mak, kalau bahaya. Begitu, sikit saja. Kalau kau makan tu ikan laut, kau dah ada radiasi, dia masuk perut kau, dah sencing semuanya. Oh, ada radiasi lagi ni perut kau. Sikit. Sikit. Jadi, kau yang makan banyak ikan laut, ya, macam. Mari, mari kita tes dia punya. Jaga, tes. Tes dia punya apa? Badan. Tidak banyak lah. Ah, tidak juga banyak. Yuk, itu perut. Sikit juga lah. Ya. Tata, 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 tata. Bahaya masa sada di Oto. Tidak. Oh. Itu radiasi sana kau punya papangan. Oh. Tapi tidak apa tu, tidak apa, tidak apa. Macam mana? Kalau di papangan sudah mau turun sudah itu yang apa kau makan tu mungkin keluar di sini tu. Tadi apa, saya nak tidak ada nak kita pengakan da sada di Oto. Kanou. Mai kita pergi. Oh. Bagus tu, tak apa, tak apa. Oh, tidak, mimpaagat toko diti. Mimpaagat, kami mau pergi bikin kolam ikan. Eh, tadi kami angkat, sia bawa kita punya anak si Milo pergi buka. Ah, buka. Boleh? Boleh ya? Kita bikin kolam ikan. Okey. Kau pegang lah itu cangkul 10 gigi. Bugui mai opo posizon. Hangga ai koko o natadon. Tanamai tokou do minotuan. Kovaan putih o i ono ponsol. Naga moni momi doi i. Mari lah mimpaagat. Itu Cimpa sama Dragon sudah bikin kolam ikan. Tapi dia orang punya kolam ikan dibikin dengan gelas. Bah, Uncle. Sangkol ku minunod, hozo cipta di lirik ni. Om iso nakakai minunod tune. Jadi, om music nopo nga Immanuel Elias Jude. Jadi aku nah, agon tinga iti peri hadiah ku dia ong zono. Todo. Kawit bago tatahanan ku. Dah aku na mohoi. Nung akato hikut ya, ku puton ku hikut ya. Bah. Bah, anu. Dah bah, anu. Bah, bah, bah. Tawadan di bos no. Bah. Oh.